Ituŋa ko ibuga Soroti kesi etiodiasi aŋunan kec kanu apanya nu esikakinos nu da ainakisi akipi nu arokok keda agasia da ebuounete adiopet aboisit. Aboisio nu ejai ationis na nesi eward lo Kidiŋ, Central Ward, ka eiduny keda eyapesi lo abasin nuka YY. Kolo ara agasia emamakinan eŋo omeresin kuju otaun lo abosu. Komakis amigos nene eswaiserai ipokit eya agasia. Ikoloŋ ŋuko kotwanikin eŋo bo 2012 obiko kolomanen emeniswei ipokit. Mam agasia elemara konye ipakisaritai agasia nejai ikapale bakai asati. Do mam ijeni isame kapani ŋon, do isame bobo ecity da bobo ailem agasia. Do mam ijeni ŋai bo elem agasia. Asa kona ibule meŋ ecity clerk keda la health Amolo. Bale isamai tinu edil edil narai mam bo iswamai bori patisa kotaun alo. Akoto boni bo alemar agasia otaun. Kasa kai modi. Arai apa da kesi lo kasa mobilise polo to demonstrate. Narai koto so to ŋale ojai. Konye ne iboyo so Soroti mam erai ne elai. As you see the place, ite weka pejara bo city mam akipi elelete drainage, gololi drainage. Ura bo city ja asito ni kuru ne iboyo so. Etaun akwanda ne etaun. Ilot ijo ocorridors lu etaun tumunjo polo agasia mam elaete. So bunda polo se yalo ŋo bale minate deka buaŋuno so. Kurdo ne imaikitai Soroti kepa mingos ne ipak ŋaiti morokan lu special, light saloon cars lu eloseta bo isone weddings aikere. Ido echallenge lo ejai so ne ŋesi agasia. Agiaun agiarere kopani dasanen elap ediope mam agasia ekot alemara da konye elemi isirigin. Ido mam so ijena ne elosi isirigin, mam so ijena ibeja si leaders. Itaci so solo sinei. So iburuga so, itiema pera ajaut ostage da konye aiboisit na iboyo so arai aiboisit na erona de parai noi. Ejasi ikur, inyo, agasia nen, icupai. Akipi elelete, so mam eroberes so ijeni aibe iboyo esitemei ara. Emeya ko ibuga Soroti Joshua Edogo ŋes ebala ebe emamete ber isirigin lu itemokinet ationis ŋin kopekwana konye emunosi kesi aitemokin ŋun. Akiot na agasia ŋes erokerai akiot na etiono akere na itipasi iso aiŋar noi ko lu otaun. Kwana tiwany ijo ko ituŋa alu epote acaka agasia, acaka akaverai. Narai arai ituŋa ojenete ti agasia mam ecaki otaitai opak naso da amudar. Ariwany ti ebe kwana teŋwau rodi. Esikakini aidarac nice do kotosi alemar agasia kotoma. Emamete isirigin lu ipu ane. Abekis adumun ebilion 1 kotoma isirigin lamut apugan ejukan so, konye ejuka apugan imilion 270 bon. Narai idumuni ituŋa lu mam ejenete ekisil. Ejenete da konye mam epodokitos atupakit ekisil. Elosi aicak agasia toma apanya nu iriareta akipi, aisikanakin atrenches. So eja atrenches nutusa elelebun ebuni aitemokin atrenches, mam. Konye ekisil ikamu ijo yen icak agasia taitai da yaun atrenches aisikanakin epone kaŋun. Keda aijaikin ecouncil ecost lo aipuk atrenches kaŋun, ibuni aitotori ijo okisila. Kosodi emanimanan lo aŋaleu ko ibuga Soroti Moses Amolo ŋes ebala ebe itepesonio ŋul lu edumunio ecakete agasia taitai ibore emina airiun ationis na. Ekisil lo itetet lo ikamutakin akiro nu ailai ebala bon ebe ituŋanan ŋin yen itolomuni agasia kotoma aiboisit na isoma ŋes ebiasara arai bo kotoma okale ke ŋes ejatar kede apolou na aanyun bon ebe agasia ŋin mam ecakio taitai. Arai bot acakanakin ŋaren na eduka kon, apulejun, arai bot kau na eduka, arai bot kau ne ikon ore, adi aboisio kere, agasia ŋin. Anyai na takana acakanakin toma apuleju ido edou abuni erai ailotar agasia ŋin oyaŋari alosit aikunai anukanakin apulejen ŋun eleliata akipi. Itwan yen ikamuno arai icakar agasia opone kaŋun, itutubio okisil ŋun kidiŋ imilionin 2 kede imilionin 5. Adok ilomuno toma adoketait ikamutere ijo kede nicakait ijo agasia. Kanuka TV East, Rebecca Amoŋin, ko ibuga Soroti.